Loron di'ak, ouvintes, telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste. Timor-Leste hanesan nasaun ida ne'ebé ki'ik hetan nia independénsia liuhusi prosesu naruk ida. I iha prosesu ida-ne'e, relasaun bilaterál Timor-Leste nian sai mós hanesan pontu importante ida ne'ebé tulun Timor-Leste nia independénsia. Frente klandestina, frente armada no frente esterna rasik kontribui ba Timor-Leste. Hafoin Timor-Leste restaura nia independénsia, hanesan nasaun ki'ik nafatin tau prioridade ba relasaun bilaterál rasik. Ho nune'e bele tulun Timor-Leste nakloke no liga ba mundu tomak. Dia 26 Outubru hanesan loron importante boot ida ba Timor-Leste, i loron ida-ne'e sai hanesan loron kulminante ba atinje mehi Timor-Leste nian durante iha prosesu luta kedas, maka adezaun ba ASEAN. I loron ida-ne'e determina ona katak Timor-Leste sei rekoñesidu nu'udar membru ASEAN ba dala 11. Ko'alia kona-ba ASEAN, prosesu tomak to'o ba dia 26 Outubru ne'e, Timor-Leste liu prosesu naruk ida. Ba edisaun eskluzivu ohin, ha'u sei lori ba ita-boot sira entrevista ida ho Sua Exelénsia Ministru Negósiu Estranjeiru, ne'ebé sei foka liu kona-ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. To'o iha ne'ebé no saida mak sei halo, i loron ida-ne'e ha'u sei dada lia ho Sua Exelénsia Ministru. Loron di'ak, Exelénsia Ministru. Loron di'ak, loron di'ak mós ba telespetadores sira hotu. Di'ak, Exelénsia, hanesan ha'u-nia introdusaun, i hanesan ita hotu akompaña prosesu tomak, katak Timor-Leste hela pasu ida de'it ona atu adere ba ASEAN. Karik ita atu ko'alia kona-ba ida-ne'e, iha momentu ida-ne'e, aproveita oportunidade ne'e, karik Sua Exelénsia bele update uitoan progresu ikus liu, ou preparasaun ikus liu, molok semana ida semana rua tan atu ofisialmente adere ba ASEAN. Tá bem, obrigado. Ita Timor-Leste hanesan nasaun, ita tau ita-nia an iha rejiaun no mós iha mundu. Ita nu'udar país independente, ita restaura ita-nia independénsia iha 20 de maio de 2002. Depois, iha 27 de setembro de 2002, ita sai membru ba Nações Unidas. A partir de ne'ebá, ita-nia partisipasaun ativu tebetebes iha kooperasoens bilaterais, multilaterais, no mós rejionais. Ida-ne'e atu hatudu ita-nia identidade hanesan nasaun no estadu. I mós hanesan ohin, ita-boot reflete uitoan ba kotuk pasajen istórika ba ita-nia luta, ita-nia rezisténsia naruk, ne'ebé ke hosi três fileiras importantes, klandestina, armada i diplomátika, nia kontribuisaun ba ida-ne'e. I presizamente, ita hotu hatene katak tinan ida-ne'e, 1975 mais 2025, ita kompleta 50 anos. 50 anos. Períodu istóriku ba ita-nia jornada, ita-nia luta, jornada nu'udar povu, no mós jornada hanesan nasaun. I tanba ida-ne'e mak esperansas no espetativas boot, wainhira ita-nia líder sira hahú iha 1975, kuandu ita-nia Prezidente da Repúblika rasik dehan katak halo vizita ba Jakarta, depois ko'alia, proposta kona-ba ita-nia intensaun ka interese adezaun ba ASEAN, sai istóriku, sai importante. I ohin loron, ita sura loron de'it, menus de, daqui 10, 11 dias, ita sai ona membru plenu ba ASEAN nian, ne'e? Hanesan jornada ida ke naruk, kompleksu, maibé a partir de ita-nia aplikasaun, pedidu ba full membership, iha 2011 to'o mai agora, ita liu hosi dalan barak, dezafius barak, maibé Timor-Leste sempre koopera, prepara, la'o ho mekanizmus hotu atu bele kumpre tiha ona ba. Agora, ba pergunta hanesan katak ita-nia preparasaun to'o ona ba atu tama adezaun ASEAN, ita hatene katak nonu governu konstitusionál, ne'ebé ke lidera hosi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha ne'ebá espesifikamente estabelese iha Ministériu Negósius Estranjeirus nian, vise-ministra ba asuntus ASEAN. ASEAN. I vise-ministra ba asuntus ASEAN ne'ebé ke lidera hosi señora Milena Rangel, ho nia ekipa, formalmente servisu maka'as tebes, a partir de 1 de julho de 2023 to'o mai agora, ba prosesus, kumprimentus kona-ba mekanizmus, nia prosesus, nia prosedimentus hotu-hotu, ita atu bele sai membru plenu ba ASEAN. Nune'e maka to'o agora, to'o neste presizu momentu, ita hosi ekipa ida-ne'e aprezenta ona iha Konsellu de Ministrus instrumentus legais sira ne'ebé ke ligadu ba três pilares importantes ba komunidade ASEAN ba asuntus ekonómikus, komunidade ASEAN ba asuntus seguransa polítika, komunidade ASEAN ba asuntu sosiokulturál nian, sira prepara hotu. I tanba ida-ne'e instrumentus legais kuaze 65, ne'ebé ke lori ona ba Konsellu de Ministrus i mós lori ona ba Parlamentu Nasionál, hetan ita-nia ratifikasaun atu nune'e ita bele hakat tama ba ne'ebá. Klaru ke ita labele kompromete hotu kedas dala ida, tanba tempu, maibé servisu maka'as, katak, por ezemplu, tuir fali mós kumprimentu ba ita-nia roteirus, ne'e? Roteiru ne'ebé ke iha ne'ebá, ita prepara hotu, i ha'u hanoin katak depois de adezaun, ita iha tinan rua atu bele kumpre roteiru segundu, no mós ba to'o tinan lima ida ba númeru 3, ne'e? Ha'u hanoin ida-ne'e maka ita-nia preparasaun i ekipa hosi Ministériu Negósius Estranjeirus, sob lideransa da Vise-Ministra para Asuntus da ASEAN, servisu maka'as tebetebes i konsege, ita prepara másimu, másimu tebetebes, i agora ita prontu. Mas la'ós, ita mós tenke konta katak apoiu institusionál, apoiu lideransa istóriku, sira importante tebetebes, hosi ita-nia na'i prezidente rasik, ho ita-nia primeiru-ministru. Primeiru-ministru mak lidera enkontru koordenasaun téknika interministeriál. Interministeriál. Ida-ne'e para atu primeiru-ministru rasik haree pontu por pontu, elementu por elementu, saida-saida mak halo. I ida-ne'e maka prioridade tebetebes ne'ebé ke ita-nia xefe do governu fó énfaze ba ita-nia preparasaun téknika atu bele integra tama ba ASEAN. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin katak preparasaun téknika sira nune'e, ita preparadu. Ita espera katak em breve, ohin dia 17, apenas mais nove dias. Nove dias. Nove dias ita sai ona membru plenu ASEAN. Ida-ne'e, ita agradese hotu ba ita-nia líder sira hotu kedan, governus hotu-hotu ne'ebé ke servisu mai, preparasaun to'o agora i ohin loron ita bele to'o mai faze ida-ne'e. Ya, di'ak, Exelénsia, karik ha'u atu fila uitoan ba kotuk tanba iha prosesu sira hanesan. Liuliu bainhira ita sei hanesan observadór, ita sei, maibé iha atividade balu ne'ebé envolve ona Timor-Leste. Liuliu iha setór importante sira ekonómiku, sosiál, kultura, Timor-Leste sempre hola parte. Karik Exelénsia bele partilla uitoan ba públiku, saida maka durante ne'e ita halo ona, komesa kedas ita-nia restaurasaun independénsia to'o agora. Saida maka Timor-Leste halo ona ba ASEAN. No saida maka ita hetan husi ASEAN ne'e rasik. Obrigadu. Wainhira iha simeira 40ª no 41ª, ne'ebé ke hala'o iha Kamboja, iha Phnom Penh, iha 2022, iha ne'ebá Estadus membrus ASEAN sira aseita, admite, Timor-Leste, em princípio, sai ona observadór ba ASEAN. Depois de simeira ne'e mai, i tuir fila fali mai, iha Labuan Bajo, mós iha Jakarta, entaun ita-nia xefes do governu partisipa másimu iha simeiras, no mós enkontru nivel ministrus negósius estranjeirus, enkontru SOM sira, tékniku sira, enkontru maka'as atu bele ita-nia partisipasaun ativa, ho mós kualidade, atu define ona ita-nia preparasaun ba prosesu ne'e tomak. Agora, iha preparasaun sira-ne'e nu'udar estatutu observadór, saida mak ita kontribui ba ASEAN. Ha'u hanoin ita-nia esperiénsia nu'udar Estadu, nu'udar nasaun, ho jornada polítika kompleksa no prolongada, hosi luta ida-ne'ebé naruk, ita hetan apoiu hosi komunidade internasionál, redes de solidariedades internacionais. Ida-ne'e maka agora ita mós hatudu esperiénsia Timor nian kona-ba situasaun globál, dezafius ne'ebé ke hasoru, mundu hasoru, iha esfera globál, iha rejionál, no mós partisipasaun iha multilaterál. Timor-Leste iha enkontrus barak ne'ebé ke tuir ita nu'udar observadór, ita sempre halo ita-nia deklarasaun ka statement no fin, depois de Estadus membrus sira hotu, depois maka sira halo tiha avaliasaun, fó tempu mai ita, ita fó ita-nia opiniaun, bazeia ba saida maka ita hatene. Agora, to'o mai tempu ida-ne'e ita iha partisipasaun ida ativu, plenu, i hosi reuniaun téknika ne'ebé ke hosi SOM meeting, mai to'o ministru sira-nian, mai to'o ida simeira be ho tan related meetings ne'e barak tebetebes. I pontu ida ne'ebé maka ita nu'udar elementu, mezmu ke seja estatutu hanesan observadór, maibé ita kontribui ona ba ASEAN, maka, por ezemplu, ASEAN Humanitarian Center, ne'e? Ida-ne'e maka hanesan, por ezemplu, kuandu akontese dezastres naturais ka implikasoens ruma ne'ebé ke lori hanesan dezastres, ita sempre apoiu. Hanesan, por ezemplu, situasaun ne'ebé ke iha Myanmar nian ne'e, ho Tailándia, altura ita-nia governu mós apoiu liuhosi sentru ida-ne'e, i mós apoiu sira balu ne'ebé ke ikus, ita-nia governu mós aprova liuhosi primeiru-ministru, ita hanoin apoiu ba situasaun inundasaun boot tebes ne'ebé ke kauza danus iha Bali, Indonézia. I ita mós apoiu ba operasionalidade Sekretariadu ASEAN nian, atu bele hatudu katak Timor-Leste iha seriedade, iha prontidaun, atu bele partisipa ativu iha organizasaun rejionál ida-ne'e. Ne'ebé ke importante tebes. Portantu, ita-nia lian kona-ba valores demokrasia, justisa, direitus umanus, rekonsiliasaun, ita-nia esperiénsia ne'e sai mós hanesan referénsia integrante ba prosesu asuntus ASEAN nian, kona-ba construção da paz, construção de estados, apoiu mós países sira seluk. Ha'u hanoin ida-ne'e mak kontributu, i liuliu husi ida kona-ba sentru umanitáriu ASEAN nian ita fó apoiu barak, i durante ne'e liuhosi mós apoiu ba Sekretariadu ASEAN nian, atu bele tulun operasaun ne'e, hatudu katak ita-nia seriedade ba iha ne'ebá. Di'ak, señór Ministru, hanesan ita hatene katak bainhira sai ona membru ASEAN, no molok sai ida-ne'ebá mós, obrigasaun ida maka estabelesimentu embaixada sira, karik hanesan ministru ida ne'ebé responsabiliza ba asuntu servisu Timor-Leste nian iha diáspora. Karik iha oportunidade ida-ne'e, Sua Exelénsia Ministru bele fahe uitoan ba públiku oinsá ho ita-nia kondisaun embaixada. Obrigadu. Sobre rekizitus atu sai membru plenu ba ASEAN nian, ida maka importante tebes, maka ita-nia estabelesimentu de missões diplomáticas ka embaixadas iha países membrus ASEAN nian hotu. I to'o agora, ita iha hotu kedan. Ita iha hotu kedan, inklui Myanmar. Myanmar, neste momento, ita iha enkarregadu negósius iha ne'ebá, i mós países hotu-hotu iha. Agora, ita mós espera katak, depois de ita-nia adezaun, Estadus membru ASEAN sira mós tenke mai loke sira-nia embaixada sira iha iha Timor-Leste. I papél ita-nia prezensa embaixadas ne'e importante tebetebes ba dinámika servisus multilaterais no diplomasia nian, ita-nia polítika esterna, liuliu ligadu ba pilár tolu be ASEAN nian, ekonomia, seguransa polítika, sosiokulturál, atu husi ne'ebá ita bele iha ligasaun, koordenasaun, networking, rede parserias de traballu, ne'ebé ke importante atu bele lori investimentu mai ita. I presizamente mós la'ós de'it ba países Estadus membru ASEAN nian, maibé Timor-Leste mós iha embaixadas estabelesidas iha nasoens sira seluk, ne'ebé ke atu bele reflete nafatin interese Timor-Leste nian, liuliu iha kooperasaun, liuhosi ámbitu bilaterál, multilaterál nian, atu nune'e reforsa ita-nia nesesidades de kooperasaun entre países, entre Estadus. Ida-ne'e maka ita-nia prezensa importante tebes. Nu'udar mós ita haree katak kestaun kona-ba LDCs, ne'e, Least Developed Countries. Ne'e mós ita Timor-Leste iha papél ida ke importante tebetebes iha ne'ebá, iha kona-ba mudansas klimátikas, ne'ebé ke importante, ita iha embaixadór ida ne'ebé ke servisu tebetebes iha laran, embaixadór Daun Barbosa. Barbosa, ne'ebé ke servisu tebetebes, ho kompeténsia, ho kualidade tomak. I neste momentu, nia hanesan deputy chairman ba LDCs. Ha'u hanoin katak presizamente, iha tempu besik, iha COP 30, ne'ebé ke sei mós akontese Brazil, sei bele fó tan impaktu ba ita-nia situasaun ne'e, papél embaixadas ne'e mak ne'e, iha multifunsoens, prinsipalmente ba reprezentasaun, i depois sira protesaun ba ita-nia sidadaun sira, negosiasaun ba asuntu sira ne'ebé ke importante, sira mós hato'o relatóriu mai kapitál kona-ba kontaktus importantes ne'ebé ke akontese ho nasaun sira, líderes, instituisoens, sosiedades emprezariais sira, polítikus sira, atu bele saida mak bele kolabora Timor-Leste, i ida-ne'e maka papél. Klaru ke ita-nia embaixada sira-ne'e funsiona. Funsiona. Di'ak hotu, normál hotu iha ASEAN. Di'ak, karik, Exelénsia, atu konfirma de'it, karik husi nasaun 10 ne'e, nasaun ida ne'ebé maka to'o agora seidauk estabelese nia embaixada iha Timor-Leste? Agora, foin dadaun iha Konsellu de Ministrus, ami kuarta-feira liu ne'e, iha tiha ona konkordánsia kona-ba resiprosidade, ita-nian ho Laos, ne'e, Lao PDR, Repúblika Laos nian. No mós ita espera, ha'u foin dadaun mós iha dia 17, 18 de setembro, iha vizita ida ba iha Uniaun Myanmar nian, Myanmar. Ne'e, iha ne'ebá, situasaun ne'ebé ke ita presiza esklarese, ko'alia ba malu ho didi'ak, tanba sira mós membru ida, ne'ebé sira mós deside katak depois de adezaun Timor-Leste, sira mós sei mai loke sira-nia embaixada iha ne'e. Neste momentu, ita iha Tailándia, ita iha Kamboja, Filipinas. Filipinas, Indonézia, Malázia, Brunei, barak mak iha Singapura, mós iha ona, ita hein de'it kuandu ita tama sira bele mai loke kompletu iha ita-nia rai ne'e, atu nune'e interese sira-ne'e bele kanaliza propriamente ba ita-nia importánsia relasaun bilaterál, iha diplomasia no kooperasaun internasionál. Ya. Di'ak, karik Exelénsia ita haree uitoan ba kada nasaun membru sira-ne'e. Relasaun bilaterál, liuliu iha setór saida de'it maka ita servisu hamutuk, exetu Indonézia, tanba iha setór hotu-hotu kuaze ita-nia. Liuliu hanesan Myanmar, Laos, Kamboja, sira-ne'e oinsá? Muito bem. Ligadu ba situasaun ida-ne'e, importánsias ka kooperasaun estratéjika ho nasoens Estadu membrus ASEAN, ita tau iha nivel ida ke importante hotu, maibé hanesan ita-boot dehan, ita haree ita iha konsiderasaun ida katak ho Indonézia, ita iha ligasaun ba nesesidades múltiplas ne'e barak, i komesa kedas husi fronteira, komesa kedas ekonomia, investimentu i apoiu barak mak sira ita ho Indonézia, de kapasitasaun rekursus umanus, edukasaun, saúde, agrikultura. Importante saida mak ita husu partikularmente ho Estadus membrus sira seluk, ha'u informa ba ita katak enkontru prezidente nian iha vizita ba iha Vietnam. Asuntu ida ne'ebé ke importante, prezidente mós fó sai iha ne'e mak food security. Food security. Ida ne'e mak ita hanoin ko'alia ho sira kona-ba foos ne'e. Agrikultura. Agrikultura hanesan área ida ke importante tebes. I ha'u-nia vizita ida foin dadaun ne'e mós primeira vizita ba Vietnam i iha oportunidade hasoru malu ho Primeiru-Ministru. Primeiru-Ministru mós lembra duni ida-ne'e katak agrikultura ne'e área ida potensiál tebes. Ne'ebé ke Timor-Leste bele koopera ho Vietnam i bele hetan mós hanesan sira-nia expertise, matenek hosi governu Vietnam nian mai ita. I mós área kapasitasaun, edukasaun, kona-ba cybercrime sira-ne'e. Nune'e mós Tailándia, Kamboja, ita haree katak nasoens sira-ne'e barak fértil, eh? Fértil, sin. Rai ne'e, dehan bokur rai fértil, sin. Bokur, ne'ebé serve tebes ba agrikultura. Agora, hein ita atu define de'it prioridades ne'ebé ke ita-nian atu koopera depois de adezaun ba ASEAN ne'e. País sira seluk, ita hanesan área turizmu. Importante tebes. Ne'e ita bele, por ezemplu, ho Malázia sira, ho Brunei, ho Singapura, mezmu Filipinas, área ida ke potensiál tebes ba ita-nia setór turizmu, tanba ita hatene katak setór turizmu, um dos pilares entre três pilares importantes kona-ba ita-nia ekonomia, né? Ekonomia, sin. Óleu, petróleu i gás, i depois agrikultura i turizmu, ne'ebé ha'u hanoin importante tebetebes. Área sira-ne'e, depois de ita-nia adezaun, agora hein ita mak tenke servisu maka'as duni atu garante benefísiu másimu ba ita. Tanba ida-ne'e maka ita presiza prepara an didi'ak atu hakat ba ne'ebá. Ya, di'ak, señór Ministru, hanesan ita hotu hatene katak iha kondisaun balu maka ita tenke, obriga ita tenke halo. Liuliu bainhira ita sai ona hanesan full member. Liuliu atende atividade, enkontru sira, simeira sira, atividade sira-ne'e. I iha biban mós Timor-Leste sei sai hanesan uma-na'in ba ida-ne'e. Maibé haree ba ita-nia kondisaun infraestrutura sira-ne'e, oinsá, hanesan lideransa ida-ne'ebé ita bele dehan toma konta ba aspetu relasaun Timor-Leste no liur, ita-boot nia haree ba fatór sira-ne'e. Bom, importante ita rekoñese dezafius ne'ebé ke ita hasoru, wainhira ita sai ona membru, ita tenke prontu, né? Ita tenke garante prontidaun, ita-nia degree of readiness, né? Ita-nia prontidaun atu bele responde ba situasaun sira-ne'e hotu. Tanba ida-ne'e maka ita haree katak neineik, maibé ita governu, nonu governu konstitusionál ne'e, iha duni avansus sérius ba área infraestruturas, ita hanoin hela kona ona ba foin dadaun, durante vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Malázia ne'e, Anwar Ibrahim mai, ita halo hela lansamentu kona-ba Sentru Konvensaun Internasionál. Ida-ne'e ita hanoin para atu bele realiza, hanesan resposta kona-ba dezafius ne'ebé ke ita hasoru. Segundu, mós ita haree katak aeroportu. Aeroportu agora mós iha reabilitasaun, sira-ne'e hanesan be infraestruturas vitais. Aeroportus, sentrus konvensoens internasionais, ospitais. Importante tebes tanba wainhira ita simu akomoda konferénsia internasionál kuandu iha ema ruma moras ka derrepente ita iha ne'e ita atu halo evakuasaun ka. Portantu, ita tenke prepara ona ba ospitál ho padraun internasionál, ho kualidade, atu bele mós atende situasaun sira-ne'e. Ne'e maka hanesan dezafius, i ha'u hanoin katak ita-nia governu, liuhosi Ministériu Infraestruturas mós servisu maka'as, i liu mós hosi Gabinete Vise-Primeiru-Ministru ba koordenadór ba asuntus ekonómikus, servisu maka'as ba haree asuntu sira-ne'e, ita espera katak ita iha tempu, gradualmente, depois da adezaun ne'e, ita tenke ser preparadu em termos físicos, infraestruturas, atu bele responde kona-ba situasaun ne'e. Ida-ne'e mós ezije hosi ita-nia be emprezáriu sira mós. La'ós de'it governu, mas emprezáriu nia partisipasaun. Setór privadu mós tenke. Setór privadu importante i determinante tebes kona-ba ida-ne'e, tanba ita tama ona, sira mós, ita-nia partisipasaun setór privadu ne'e vitál i importante tebes. Ne'ebé área infraestrutura, hanesan otél sira-ne'e, fatin sira be ke bainaka sira atu mai hela, ita presiza diversifika turizmu ne'ebé ke ho kualidade, atu nune'e bele garante ema mai partisipa ita, ita mós bele hatudu ita-nia potensiál ne'ebé ke di'ak, imajen de Estadu, né? Ba mundu. Ya, di'ak, dala barak, hanesan diplomata ida ita-boot nia haree, ita-nia relasaun sira hanesan ne'e, liuliu pasu ida ne'ebé ita foti tan atu sai full member ba ASEAN. Hatudu katak Timor-Leste nasaun ida ne'ebé ki'ik, mas em termos de diplomasia, Timor-Leste bele sura mós iha mundu. Iha tan ita-nia embaixadór ida ne'ebé agora hetan fiar mós asume mudansa klimátika. Hanesan ohin Exelénsia dehan, i sai mós vise-sekretáriu jerál. Jerál, sin. Ne'e. Karik, hanesan lideransa foin-sa'e ida, ita-boot nia haree, ho adezaun ida-ne'e, iha biban saida maka ita bele aproveita, iha ita-nia setór diplomasia ne'e rasik. Ho Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN, ita sai ona membru plenu, maka ita, em primeiro lugar, ita iha tan eleva ita-nia forsa, ita-nia konfiansa iha mundu polítika, mundu diplomátika, no mós be relasoens internasionais, ita-nia polítika esterna. Tanba ita-nia lian la mesak ona. Primeiru, ita rekoñese, ita tama tiha ona Comunidade dos Países da Língua Portuguesa. Portuguesa, CPLP. Ida-ne'e hatudu ona ita-nia identidade ida. Agora, ho tan ita-nia enkuadramentu ka integrasaun rejionál ba ASEAN ne'e, ita sai forte liután, ita-nia lian hamutuk liután, atu bele reforsa diplomasia ASEAN nian. I Timor-Leste, iha jornais barak ne'ebé ke ema husi ASEAN sira hakerek, sira mós haree katak mezmu ke ki'ikoan, maibé Timor-Leste iha ninia lian ba asuntu sira, ba hanesan direitus umanus, ba justisa, partisipasaun ida ne'ebé ke sosiedade sivíl forte, konferénsia ne'e ita-boot sira, meius de komunikasaun sosiál, liberdade de imprensa, boot sira-ne'e, hatudu duni diferensa boot ida katak Timor-Leste iha. I ne'e ita bele fortifika kona-ba setór diplomasia, polítika esterna. Seluk maka importánsia ba ita-nia ekonomia. Ekonomia. Movimentu ekonómiku, integrasaun ba merkadu rejionál ida forte tebes, ho kuaze mais de 680 milhões de habitantes, ho orsamentu ida be kuaze 3 trilhões, né? Ne'e, iha ne'e, ita iha ne'ebá. Agora, ita mós tenke preparadu. Ita preparadu atu hakat ba ne'ebá. I importante liu, Timor mós, ho nia integrasaun tama ba ASEAN, nu'udar membru ASEAN nian, ita-nia diferensa ida ne'ebé ke ita nu'udar país Timor, maibé ita ko'alia lian ofisiál Portugal nian, ita-nia integrasaun atu liga ASEAN ho Europa, ASEAN ho CPLP ne'e, Timor bele sai hanesan mós figura ida, fonte sira para hanesan be potensiál elementu ida ba iha be mediasaun, negosiasaun, asuntu sira-ne'e. Ne'ebé hanesan ohin ita refere, por ezemplu, ita agora iha embaixadór ida ke eskollidu atu servisu reprezenta iha asuntus kona-ba mudansa klimátika, países menus dezenvolvidus, né, least developed countries, i depois ita mós, depois de semináriu Pasífiku Rejionál, ne'ebé ke ita hala'o iha ne'e iha fulan Maiu kona-ba C24. Sim. Komité de Deskolonizasaun, ne'e, a partir daí, Nasoins Unidas i membru barak iha multilateralizmu sira hasoru ita, sira fó parabéns tebetebes ba Timor, sira orgullu katak sira la espera Timor atu organiza ida-ne'e ho di'ak tebetebes. Ho ida-ne'e maka konfiansa ne'ebé mosu ita-nia reprezentante permanente Timor-Leste ba Nasoins Unidas, embaixadór Dionísio Babo, hetan mós konfiansa ba nu'udar um dos vice-presidentes ba Asembleia Jerál ne'e, hanesan orgullu ba ita hotu. I hanoin katak ita-nia diplomasia avansa, la'ós ida-ne'e mesak. Papél importante ida mak ita labele haluha maka G7 Plus ne'e. G7 Plus. Papél G7 Plus ne'e importante tebetebes, hanesan diplomasia ida ne'ebé ke ita partilla ita-nia esperiénsia kona-ba prosesu rekonsiliasaun, konstrusaun da pás, konstrusaun de Estadu, situasaun sira pós-konflitu ne'e, ida-ne'e ita haree inisiativa ida ne'ebé ke lidera ho, inisia ho ita-nia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão 2010, i neste momentu ninia abranjénsia polítika ne'e maka'as. Foin daudaun partisipasaun iha mós Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'e forte tebetebes, i ha'u hanoin katak ida-ne'e lori Timor-Leste nia lian. Ita-nia diplomasia, ita-nia be partisipasaun ativa, ita-nia diplomata sira, liu mós husi papél multilaterál, organizasaun G7+, iha papél ida ke importante tebetebes. Agora ita tama tan ASEAN, ita mós membru CPLP, ha'u hanoin katak mundu ne'e integradu, ho nia kompleksidade tomak, dezafius tomak, desde ke ita une forsas, halibur ita-nia kbiit, ita bele ajuda tulun situasaun balu bele ba di'ak liu, lori pás, trankuilidade, reziliénsia, no mós dezenvolvimentu ba komunidade globál. Ya. Di'ak, Exelénsia, ha'u hakarak fila uitoan ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN no ita haree besik liu. Tanba dala ruma iha perspetiva balu maka hanoin katak bainhira Timor-Leste sai membru ASEAN, ita-nia merkadu nakloke no ema sei domina. Dala barak mós ema dehan Timor-Leste la iha produtu ekonómiku ruma, indústria ruma maka bele kontribui ba merkadu através de ASEAN. Hanesan ema ida, diplomata ida, oinsá ita-nia haree ba asuntu ida-ne'e? Kona-ba kestaun ida-ne'e, kona-ba merkadu, i wainhira ita tama ona ba ASEAN nu'udar membru plenu ne'e, ha'u hanoin katak ita prontu atu hasoru realidades ne'ebé ke ita simu wainhira ita sai membru plenu. No entantu, ita nu'udar Estadu, nu'udar governu, ita iha instituisoins governativas, né? Agora, hanesan, por ezemplu, Ministériu Turizmu, kona-ba ita-nia koordenasaun áreas ekonómikas, ne'ebé ke agora ita-nia Vise-Primeiru-Ministru ba koordenasaun asuntus ekonómikus, ita tenke haree ona, ita mós ita tenke haree kona-ba regulamentu sira-ne'e. Klaru ke ita la taka dalan ona. Agora ema mai, ita mós tenke prepara. Maibé ita mós tenke iha polítika ida atu bele kapasita, atu bele fó apoiu ka subsídiu ka ba ita-nia setór privadu sira, atu setór privadu sira bele iha kapasidade, iha kbiit atu kompete iha merkadu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, ha'u hanoin kompeténsia tomak iha governu, liuliu ba área ekonómiku nian atu haree asuntu sira-ne'e. Ita, governu tenke apoiu másimu ita-nia emprezárius lokais sira. Ida-ne'e hanesan parte ita haree, por ezemplu, Xina. Xina ne'e, ninia investidór sira-ne'e, kompañia sira mai ne'e, hetan apoiu másimu husi sira-nia governu. Sira-nia governu, sira investe, sira prodús, depois sira bele lori rezultadu. Ha'u hanoin katak ita Timor, ita-nia klase empresariál, ita sura saida, ha'u hanoin katak momentu própriu duni para ita tama ASEAN ne'e la ko'alia de'it governu ona. Ne'e todos os setores, todos os elementos da sociedade. Ne'ebé ida be sosiedade empresariál ne'e Timor-Leste importante tebes. Ha'u hanoin katak a partir daí ne'e ita tenke hanoin ona kona-ba programa, perspetivas ba futuru, liuliu kona-ba dezenvolvimentu ekonómiku, partisipasaun ativa de todos os elementus iha sosiedade nian ne'e. Ya, di'ak, Exelénsia Ministru, hanesan ita hatene bainhira sai hanesan membru, full membru, iha obrigasaun balu mak ita tenke halo. Liuliu maske durante ne'e hanesan ohin Exelénsia Ministru dehan rasik katak ita mós kontribui direta ba sekretariadu. Karik depois de sai hanesan membru, saida tan mak ita sei kontribui ba ASEAN rasik? Ida-ne'e asuntu ne'e ita sai hanesan membru mak ita foin hatene loloos, mas no entantu ita mós tenke kontribui ba sekretariadu, ita hanesan membru permanente. ASEAN ne'e klaru ke ita iha valór ka kuota de kontribuisoens, ne'ebé ke kada tinan ita tenke fó. I loloos ne'e ita tama membru plenu iha dia 26 de outubro, agora outubru, novembru, dezembru, falta fulan rua ho balu, fulan rua de'it ho semana ida, menus, atu termina 2025. Agora iha kontribuisaun balu, hanesan kontribuisaun anuál, ne'e? Agora ita tama, ita kontribui, parese valór lá por volta de 400 e tal mil, ne'ebé ke ita kontribui. Mas asuntu ida-ne'e mós sai mós diskusaun. Wainhira ha'u vizita iha Brunei Darussalam, ko'alia sira dehan, ida-ne'e ha'u mak hanesan soe para depois atu rona sira kala. Ha'u dehan ami Timor nia pozisaun klaru, konsistente, katak logu a seguir ami-nia membru plenu ASEAN, ami sei kumpre rekizitu sira-ne'e, ne'ebé ida-ne'e sira dehan di'ak. Mas sira mós iha hanoin hela katak karik bele komesa iha janeiru 2026 sira-ne'e, tuir be. Maibé ita atu hatudu ita-nia seriedade, ita-nia prontidaun, nu'udar be membru ita tama, ita tenke hatudu katak ita bele. Ne'ebé ida-ne'e. Ho tan, kuandu iha buat ruma mak mosu, ha'u hanoin katak ne'e ita kumpre, ne'e? Sempre saida partisipasaun ba ASEAN ne'e ita koletivu, ita hamutuk kona koletivu, ba kestoens ASEAN nian, ba dezenvolvimentu importante, i ita haree katak ita-nia ligasaun, ita-nia situasaun jeográfika ne'e, Timor-Leste liga ba Indo, ba Pasífiku, ne'e? Ne'e mós ho ita-nia integrasaun ba ASEAN ne'e, sai mós importante, atu halo hanesan ita-nia kooperasaun ho Pacific Islands Forum, ida-ne'e importante. Aleinde agora ita sai, ita Timor, membru CPLP, hanesan ohin ha'u dehan repete fila fali, i ita mós ligasaun ho Uniaun Europeia. Buat sira-ne'e hanesan importante tebes i ba ita-nia informasaun katak, iha simeira ida 47ª, ne'ebé akontese iha Kuala Lumpur ne'e, prezidente Brazíl mós mai iha ne'ebá, prezidente Lula. Inácio Lula. Depois, amerikanu sira mós mai tan. Ida-ne'e, parese hosi Xina mós bá, Xi Jinping, líderes mundiais mak mosu iha ne'ebá. I iha altura ida istóriku tebes ne'e, ita sai membru plenu ba ASEAN ne'e, ita Timor ki'ikoan, maibé ita orgullu ba ita-nia istória, ba ita-nia líder sira, ita-nia líder sira, ita-nia identidade, ita-nia kultura, ita-nia esperansa, fortaleza, ne'ebé ke lori ita to'o mai pontu ida-ne'e. Di'ak, señór Ministru, hanesan ita hatene katak bainhira ita sai ona membru, com certeza, ohin señór ministru mós temi iha buat ida ne'ebé ita bele tulun mós ASEAN. Liuliu oinsá maka sai hanesan ponte ho europeia. Karik, aleinde ida-ne'e iha kontribuisaun balu ne'ebé pozitivamente ASEAN bele hetan husi Timor-Leste tuir ita-boot nia haree? Ita haree katak ita-boot sira meius de komunikasaun sosiál ne'e, liberdade de imprensa ne'e, pontu boot ida ke Timor-Leste kontribui ona. Ida-ne'e importante ne'e, úniku iha Ázia, iha mundu ita-nia, ida-ne'e kapás tebes. Depois ita-nia meius de komunikasaun, liberdade de imprensa, demokrasia, direitus umanus, tanba asuntus barak ligadu mós ba direitus umanus, konflitus globais ne'ebé ke mundu hasoru. Timor-Leste iha pozisaun ida, mezmu ke ita nu'udar país ida ki'ikoan, maibé ita iha ita-nia lian, ita hato'o ita-nia esperiénsia, ita-nia esperiénsia rasik ne'ebé ke jornada naruk, kompleksu tebetebes, ba ita-nia luta to'o manán, i ita-nia rekonsiliasaun. Asuntu ida ke úniku tebetebes, ke mundu sira mós hakfodak mak haree katak rekonsiliasaun de Timor-Leste ho Indonézia ne'e. Ita haree katak asuntu ida úniku tebetebes i bele sai referénsia, i ida-ne'e mós sai hanesan parte de diplomasia kona-ba construção da paz, promove rekonsiliasaun, asuntu sira ne'ebé ke Timor-Leste bele partisipa. I asuntu sira seluk, ha'u hanoin ba oin, ita komu Estadu ki'ikoan, ita mós bele iha posibilidade atu halo parseria ho, por ezemplu, Estadus membrus balun ne'ebé ke ita, Brunei Darussalam ho Singapura. Asuntu ne'e nivel ministru negósius estranjeirus, ami ko'alia hela. I ami hein katak se tolu ne'e mak halo aliansa kooperasaun entre países sira ASEAN, mós país sira ki'ikoan, insulár, ida-ne'e di'ak tebetebes, asuntu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e ita-nia preparasaun importante liu mak ne'e ita-nia valores ne'ebé ke ita sei kontribui ba ASEAN mak ne'e liuliu pás. Pás. Ita lori pás, ida-ne'e importante tebes, ita-nia rekonsiliasaun, ida-ne'e importante tebes, i apezar, ita-boot sira, ita haree toleránsia. Toleránsia ne'ebé ke ita iha. Ita iha ne'e, ita iha be fiar oioin. Maibé ita la iha be konflitus étnikus, relijiozus la iha, ne'ebé pás ho toleránsia ne'e buat ida Timor. Ita-nia alin oan sira tun ne'e loron hakilar, hakilar, mas sira iha be fuan ne'e hadomi pás. Ita hanoin katak ita orgullu haree sira-nia maturidade, manifestasaun ne'ebé ke di'ak ita labele haluha, mas karik iha be, 9, 10, 11 de setembro de 2004, bainhira Amu Papa, Santu Padre falesidu Francisco, Amu Papa Francisco mai ne'e, ita ba iha ne'ebá tun ne'e imi rasik haree be. Ema hotu-hotu hamriik, ita-nia belun maluk sira, komunidade musulmana sira mós hamriik hotu iha loron sira-ne'e. Ida-ne'e hatudu katak sentidu be. Ita bele fahe ho sira. Ita promove buat ida be fraternidade umana ne'e. Fraternidade umana ne'e sai tiha valór universál ida. Ne'ebé ke ita-nia prezidente mós lori fraternidade umana ne'e, hanesan ba iha Indonézia, ko'alia ho Muhammadiyah sira, ho NU sira ne'ebá kona-ba halo nu'usá, buat ida-ne'e ita haree katak di'ak tebes Timor bele, kaer ba aspetu ida-ne'e rekonsiliasaun, promosaun da fraternidade umana, pás, prinsipalmente iha rejiaun. Ya, di'ak, señór ministru, iha asuntu ida maka ha'u hakarak konfirma mós maka ho adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, iha buat barak maka ita presiza haree mós, aleinde infraestrutura, indústria sira, mas fatór xave ida maka rekursu umanu. Rekursu umanu talvés sai hanesan fatór determinante ba iha relasaun sira hanesan ne'e. Oinsá ita-boot nia haree ita-nia rekursu umanu, ita-nia diplomata foin-sa'e sira, liuliu posibilidade ba oin, liuliu hodi atende atividade ASEAN sira-ne'e? Pergunta ida pertinente tebetebes i fundamentál. Ami iha kuarta-feira liu, iha Konsellu de Ministrus, iha ajenda ida-ne'e maka Vise-Ministra Asuntus ASEAN lori ba iha ne'ebá, maka ko'alia kona-ba kontinuidade partisipasaun ka define pontus fokais ne'ebé ke hosi kada ministériu atu bele partisipa ativu iha reuniaun sira, iha konferénsia sira tuirmai. Tanba sá mak ida-ne'e ami aprezenta ne'ebá, vise-ministra ami aprezenta ne'ebá, tanba ita presizamente pergunta ne'ebé ke ita hato'o, ita tenke rekoñese ona dezafius ne'e, kona-ba rekursus umanus ne'e. I ami husu para atu ministériu sira, sira define ka deside ou nomeia membrus pontus fokais ne'e tenke ser permanente. Ema ne'ebé ba área ida-ne'e, nia tenke permanente, labele muda. Enkontru ida-ne'e, ida-ne'ebá, mai fali enkontru seluk ba. Nia kontinuidade, ne'ebé laiha. Ne'e kontinuidade laiha, i ita-nia kolega sira estadus membrus sira seluk haree ita hanesan la sériu ida. La sériu tanba ita muda, ita muda, muda. Entaun, atu mantein koerénsia, konsisténsia, iha be segimentu ba asuntus ka ajenda tomak ajenda, ita-nia rekursus umanus husi ministériu ne'e tenke preparadu, i tenke define sé mak ba partisipa área ne'e, por ezemplu, kona-ba pilár ekonómiku nian, polítika seguransa, sosiokulturál nian, sé mak ba iha ne'ebá para membru sira-ne'e deside. Ida-ne'e altura ida sei deside i ministériu sira mai, primeiru-ministru mós sei aprova lista sira-ne'e para sira-ne'e sai membru sira-ne'ebé ke permanentes. Agora, tuirmai saida falta ami ita presiza, ita-nia pergunta importante, i iha tan ajenda ida ikus maka aprezenta iha ne'ebá vise-ministra asuntus ASEAN, halo aprezentasaun kona-ba planu asaun pós-adezaun ba ASEAN. Ida-ne'ebé ke importante tebetebes, ita dehan sai Timor-Leste ida vibrante, Timor-Leste ida forte, Timor-Leste ida dinámiku, maibé ita presiza ne'e tanba ida-ne'e maka ami iha planu ne'e, ministra aprezenta katak formasaun, kapasitasaun rekursus umanus ne'e ita-nia target ka to'o 2030 ne'e, ita tenke forma 500 kuadrus timorenses ne'ebé ke kualifikadu tebetebes ona atu bele partisipa ativamente iha sesoens, debates ne'ebé ke ajenda ASEAN nian iha. Ita hatene katak ita-nia primeiru-ministru mós haree reuniaun, número das reuniões, ne'e? Ne'e maka'as tebes, mais de 1000. Ida-ne'e ita tenke presiza ema maka'as, barak tebetebes i kompetente. Ita bá ita la'ós partisipa, ita bá ita lidera, ita co-chair. Ne'ebé ita tenke hatudu katak Timor-Leste iha ona kualidade tanba ne'e mak ita prepara, ne'e? I ligadu ba ida-ne'e maka hanesan mós iha ne'e Young Leaders ba Future ka Timor-Leste Young Leaders ba Future, futuru lideransa foun sira, ne'ebé ke ne'e mós papél ida, ajenda ida ke vise-ministra ba asuntus ASEAN prepara, ida-ne'e hanesan di'ak tebes prepara, atu bele tau daudaun fundamentu, atu nune'e sira bele prepara an didi'ak, aban-bainrua sira mai ajusta, integra tama iha mekanizmus servisu ASEAN nian, nia rekizitus, nia prosedimentus, nia sistemas, atu nune'e bele adapta atu servisu di'ak. Ha'u hanoin katak dezafiu barak, mas ita tenke servisu maka'as. Ita tenke servisu maka'as, ministériu hotu tenke servisu maka'as. Servisu maka'as iha área kapasitasaun ne'e. Kona-ba kapasitasaun ne'e, la'ós ita de'it, Singapura. Singapura deside liuhosi nia pakote ida STARS ne'e, Enhanced STARS, ne'e STARS ne'e Singapore Timor-Leste ASEAN training program, ida-ne'e hanesan ne'e importante loos. Ne'ebé ho mós be nasoens sira seluk, estadus membrus sira seluk, sira prepara hela pakote ba inklui Austrália, Nova Zelándia, ita-nia be diálogu partner sira-ne'e, parseirus de diálogu sira-ne'e, Kanadá, Japaun, Koreia, Xina, sira-ne'e hotu-hotu prontu atu bá. Agora, halo nu'usá maka ita depois da adezaun, ita tenke halo ona planu pós adezaun ne'e integradu ba 5 anos. Ita halo saida, primeira parte, segunda parte, etapas por etapas, to'o ba ita-nia be, ita tenke garante duni be reprezentasaun iha ita-nia konferénsia sira ho kualidade i ho koñesimentu ida ne'ebé ke própriu ba asuntu sira ita atu bá ne'e. Ya. Di'ak, Exelénsia Ministru, hanesan ita hotu hatene katak ita sura de'it loron ona ita atu sai full member ba ASEAN. Karik saida mak sei akontese, ha'u hakarak fila ba prosesu serimoniál ne'e. Saida mak sei akontese iha Malázia, iha simeira ida-ne'e, no preparasaun ikus liu hosi governu Timor-Leste nian molok hakat ba ne'e. Hanesan ha'u dehan fali ohin iha primeiru pontu, ne'e? Instrumentus legais hotu-hotu, ita-nia vise-ministra asuntus ASEAN no ekipa, servisu maka'as ba ona Konsellu Ministrus, ba ona Parlamentu Nasionál. Agora ne'e fokus agora ba Malázia ona. Fokus agora ba Malázia, ne'ebé ekipa téknika sira sei bá iha ne'ebá, iha ne'ebá iha reuniões barbarak. Talvez por volta de, ita-nia Primeiru-Ministru sei iha statement ka deklarasaun iha reuniões sira por volta de 22 anos, né? 22. Deklarasoens iha ne'ebá, i iha ne'e preparadu sesaun por sesaun. Agora, iha dia 26, né? 26 ne'e mak ida-ne'e tempu ida istóriku ba ita mak ne'e. Culminante mesmo. Ah, ida kulminante atu dehan katak admisaun plena ba Timor-Leste ba ASEAN ne'e mak ida-ne'e. Iha ne'ebá, ita-nia líder sira, ita-nia prezidente, ita-nia primeiru-ministru mós iha ne'ebá, hetan konvite hosi primeiru-ministru, prezidénsia ASEAN nian, hosi Malázia maka doutór Anwar Ibrahim, atu bá iha ne'ebá, ida-ne'e istóriku tebetebes ba ita. I antes de dia 26 ne'e, dia 25 ne'e, encontro de todos os ministros dos negócios estrangeiros da ASEAN. Ne'e hanesan bá para buat hotu loos ona iha ne'ebá. Ne'ebé xefe sira to'o bá para asina admisaun tama. Ita hein de'it ona ita-nia primeiru-ministru hato'o diskursu, i ida-ne'e atu realiza duni mehi naruk ne'ebé ke Timor-Leste durante tinan naruk, i presizamente tinan ne'e 50 anos. 50 anos, ita-nia luta. Ita tinan ne'e mós ita sai membru ba ASEAN, ho valores ne'ebé ke ita esperimenta, ita moris tuir ita-nia luta naruk mai, konstrui ita-nia personalidade, liuliu kona-ba promosaun de direitus umanus, ba justisa sosiál, asuntu sira ne'ebé ke importante ba umanidade. Ida-ne'e mak hanoin importante liu Timor-Leste nia valór, nia kontributu ba ASEAN mak liuliu pás, justisa sosiál no dezenvolvimentu ida-ne'ebé ke integradu, servisu hamutuk ho ita-nia belun, maluk sira hosi membrus ASEAN sira seluk. Di'ak, Exelénsia, karik ida-ne'e pergunta ikus. Hanesan pesoál ida ne'ebé ita bele dehan iha istória mós katak bainhira lidera Ministériu Negósius Estranjeirus, maka marka istória ba mehi ne'ebé mai husi tempu naruk konsege realiza. Husi ne'e ita-boot nia mehi ka polítika liuliu relasaun ho nasaun liur sira-ne'e, saida mak ita sei prioridade ita ba oin? Klaru ke ita-nia esforsu hotu-hotu atu sai ba realidade ida ba integrasaun plena ba ASEAN ne'e, mai hosi prosesu ida naruk ona, ita-nia uluk kedan istorikamente ba kotuk, tinan 50 ba kotuk, ke ita-nia prezidente altura bá iha Jakarta, ko'alia, husu hela. Agora ita luta, difikuldades oioin ita hasoru, apoiu hosi komunidade internasionál, i iha 2011 maka formalmente Timor-Leste submete aplikasaun ba ita-nia solisitasaun ba sai membru plenu ASEAN, ne'ebé ke submete hosi ita-nia ministru anteriór, Ministru dos Negósius Estranjeirus, Zacarias Albano da Costa. Tuirmai ne'e ministru lubuk ida tuirmai partisipa, servisu ativamente. Klaru ke ninia be pontu kulminante iha nonu governu ne'e, ho tinan ida-ne'e, ita servisu hotu, ita haree katak prosesu tomak ne'ebé ke preparadu mai ne'e, ita hetan hanesan orgullu, ita sente orgullu tanba ita sai membru plenu. Agora, saida mak ba oin? Nu'udar Ministru Negósius Estranjeirus, servisu maka'as ho estrutura ezistente, ministériu nian, ho vise-ministra ba asuntus ASEAN nian, ita atu konforma, ita atu ajusta polítikas hotu ne'ebé ke ligadu kona-ba ASEAN nian, rekerimentus ka ruma ke ita tenke kumpre depois adezaun ne'e. I liuliu ita atu bele promove, konsolida liután ita-nia polítika esterna no diplomasia. Tanba diplomasia no polítika esterna importante tebes ba mundu ohin loron nian. Ita bele lori pás ba kestoens sira ne'ebé ke konflitus mundiais nian, i ohin ha'u repete dala ida tan katak diplomasia, polítika esterna tenke hatudu realidade saida mak Timor bele hato'o. I ida-ne'e mak kestaun ida mós mak buat ida g7+ ne'e. g7+. g7+ ne'e hanesan xave ida, hanesan mós portaun ida ba diplomasia Timor nian. Ne'ebé Ministériu Negósius Estranjeirus, ho mós Sekretáriu Jerál g7+, doutór Helder Costa, ami servisu hamutuk hela para ita promove buat ne'e em consonância, em harmonia. La'o hamutuk atu promove iha aspetu nasionál, rejionál, multilaterál, no mós iha nivel polítika, iha nivel hotu-hotu. Ya. Obrigadu. Di'ak, Exelénsia, karik pergunta ikus liu, ida-ne'e mós karik ha'u prefere Exelénsia nia resposta ba foin-sa'e sira. Hanesan diplomata ida, hanesan líder ida ne'ebé ita bele dehan entre líder jerasaun tuan sira, ita-boot hola parte iha sira-nia klaran no ba lideransa foun sira mai. Hanesan ema ida ne'ebé talvés dala barak mós reprezenta Timor iha liur. Saida mak ita-boot pesoalmente orgullu hanesan timoroan? Primeira coisa, ita tenke hadomi ita-nia povu. Ita-nia povu ne'e maka buat hotu-hotu, ne'e. Ha'u hanoin katak ne'e mensajen Amu Papa mós bele, ne'e. Kualkér líder, sé de'it, primeiru ne'e povu ne'e importante. I depois ita-nia Estadu, ne'e reprezentasaun iha mundu, iha nivel internasionál, ita reprezenta ho kualidade, ho di'ak, ho onestidade, para ita atu bele sempre hetan konkista konfiansa mundiál ne'e mai ita, mai ita-nia servisu hotu. I ha'u hanoin katak ohin loron, pergunta di'ak tebetebes, ita-nia jovens barak maka estuda iha área kona-ba diplomasia, relações internacionais. Maibé labele haree de'it ba koñesimentu. Tenke reflete, tenke hatudu, tenke moris duni ho personalidade, matéria ne'e, ita tenke kaer ba, mas tenke haree nafatin ba povu, ba nasaun, ba Estadu. Ita ne'e, ita-nia soberania ka lae. Se ita ko'alia kona-ba polítika esterna, negósius estranjeirus, relações internacionais, mas o ba vagu, ne'e, la, ita tenke koerente. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak joven sira estuda maka'as, prepara didi'ak tanba ba futuru dezafius globais maka'as, ita presiza kampeonatus, ne'e? Kampeonatus. Ita presiza diplomata sira ne'ebé ke preparadu. Joven foun sira, iha ne'e mós ha'u hanoin katak ita-nia pergunta refere liuliu ba ami, ministériu tenke haree mós diplomata sira, atu haree didi'ak ba sira-nia kontribuisaun ativa ho kualidade iha kampu diplomasia no polítika esterna. Ida-ne'e importante tebes. Di'ak. Exelénsia, karik iha mensajen ruma ba públiku relasiona ho ita-nia adezaun ida-ne'e? Ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e, loron sia nia laran ita tama ona sai membru integrante ka membru plenu ba ASEAN. Lori Ministériu dos Negósius Estranjeirus nia naran, hato'o obrigadu barak ba povu tomak Timor, ba sosiedade sivíl, ba igreja, ba instituisoens Estadu hotu, nia kontribuisaun hotu-hotu, atu bele momentu istóriku ida-ne'e sai realidade. Mehi ida ne'ebé ke naruk ba Timor, ita sai, finalmente sai membru plenu ba ASEAN. I klaru ke ita tama ba ASEAN, ita-nia lian sei bele maka'as liután, reforsada, liuhosi kooperasaun ne'ebé ke sei hamutuk ho países Estadus membrus sira hotu ASEAN nian, i Timor-Leste mós iha nia esperiénsia únika, ita bele promove valores kona-ba rekonsiliasaun, demokrasia, justisa sosiál, pás i dezenvolvimentu ba mundu. Obrigadu. Obrigadu barak, Exelénsia, i susesu nafatin ba Exelénsia. Obrigadu. Ba Exelénsia nia servisu, ba Exelénsia nia saúde mós, atu nune'e bele Obrigadu, nafatin kontribui ba Timor-Leste. Muito obrigado. Ouvintes no telespetadór sira, la sente kuaze besik oras ida ha'u dada lia ho Sua Exelénsia Ministru Negósius Estranjeiru, lideransa timoroan ida, foin-sa'e ida, ne'ebé ita bele dehan dedikadu iha setór hotu-hotu. I ba períodu ida-ne'e, ba mandatu ida-ne'e, ho nia lideransa, com certeza ho Vise-Ministru Asuntu ASEAN nian, i konsege lori mehi Timor-Leste nian ba sai nu'udar membru ASEAN. Membru ba ASEAN maka mehi ida ne'ebé mai kedas hosi luta Timor-Leste nian. Maibé mehi ida-ne'e labele realiza se la iha esforsu ruma ka, se la iha meius ruma ne'ebé ita halo. I luta ida-ne'e konsege no lakleur tan Timor-Leste sei dada bandeira ASEAN iha Timor. I to'o ba ne'e de'it programa eskluzivu, ami ne'ebé servisu ba programa ne'e la haluha hato'o agradese ba ita-boot sira, no ita sei hasoru malu fali iha edisaun sira tuirmai. Obrigadu barak.